Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam aja, salam aja, kan. La ilaha illallah. Mati wa. Ya, kabar? Nah, sehat. Ya, sehat, Pak Ai. Alhamdulillah, sehat. Oh, makan ni buah, makan, nah, makan kena. Sibuk, ai, sibuk, Bang. Sibuk. La ilaha illallah. Kelapahan juga. Astagfirullahaladzim. Bang, tu gelah weh, saha jo tu makket adek jo neh lagi. Nyo caro pe cerito? Ai, kidah tiang, basing gelagh usaha kak gadu ku lapahi, tapi lak munih meso. Buka jalan rejeki jo tiang. Oh, iya, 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 iya. Boleh, gela pe laka-laka. Nyo pe laka-laka? Dah, malah sengajo ikam bojo dak jo, Pi Ai. Jadi lakah jo teladung juragan, dati namo no. Asal gam jo kena ku kemauan. Si wattu ino niku si usaha jual punyau, dati namo ngerongsok. Ino nyo pe cerito metei wattu ino, ino nyo? Ai, gela no kidah, Pi Ai. Usaha nyak jualan punyau wattu ino, sun kadang lapah, kadang mak wat. Ino pun geno munih Dullah, pisak kadang lapah jamo nyak, kadang mak ago lapah. Ino lah si males ino. Ino pun rongsokan, masukan paling 3-4 ribu. Yo utung cunik temen, jadi males temen. Nyo caro ijo kidah, Pi Ai? Mak sesuai. Mak sesuai, nyo. Jadi sak nutuk-nutukkan ke juragan. Gawah beda mak temen pandai di. Iyo, mak sesuai. Jadi ikam dak jo jo gelah pe ilo kak sewaya memadai geno nyo. Kena kung mi ide geno nyo. Tanjak wat diajak tetangga jo ago buka online ino, nyo pi menurutmu dah ino, Pi Ai? Nah, ijo lah nyak semak kena metei jo cukup. Basing rasan ino gam jo iwen pai, pernah temen, tekuni. Jualan punyau ni tekuni. Lamen tekuni, sangon cutik-cutik, utung cutik gan lah. Cuman kemuni-muni dapek nayah. Geno munih beli rongsok, kak nayah anu sukses-sukses, geno. Tano ijo mak perlu malu, mak wat. Tano mak perlu malu usaha, mak wat. Basing usaha, sai penting dapek meso duit guno anak buah. Lamen malu, dapek munih gam jo dapek beli bias sudah malu, ni bangik. Tano malu makko guno, mak wat, dang malu-malu usaha. Nemen. Basing rasan nemen, iwen ni temen. Geno nyo. Jadi dang cutik-cutik malu ngeluh geno. Akhirnyo tersikso lah diri gam sayan, geno nyo. Jadi ijo lah, Dullah, ijo geluk. Usahamu jinno lah, sago cuma jinno cerito mak nyo-nyo, nah wawai no, nyak iling, nayah sukses no usaha online no nyo. Yo, ai. Jadi tetangga ku no ngajak buka bisnis online. Yo kak dapek wat mobil, motor magadu tigo, geno nyo. Yo gati-gatai lah, sukses lah ragah ino, ya. Yo, sukses, yo, yo. Ulah nyo jadi ago ngiwenke si cawomu ino nyo. Bisnis online. Nekuni pai bisnis online ino nyo, Pi Ai. Nah, jadi kalau-kalau pi, yo, nasib jo dapek. Dapek berubah. Berubah, dapek nawak gegoh tetangga ku no nyo. Yo no sun khusus bisnis online no gawoh ino, Pi Ai. Nyo pai pendapatmu sistem mano nyo, ai? Jadilah, juragan. Unyen rasan ino asal ditekuni, mudah-mudahan mik hasil memadai temengan. Ijo wawai jo, peluang-peluang wawai memanfaatkan kecanggihan teknologi, usaha online. Jadi online ijo mainke internet, batai ne. Tano ijo sang main internet unyen gan usaha nyo. Jadi mak nyo-nyo, tekuni jugo ino usaha online. Wawai, lamen ijo dapek gegoh tetanggamu ino, ino suatu gelagh namo no, contoh gam geno nyo, dapek ditutuki ino nyo, usaha ino nyo. Iyo, di tetangga ku no, Pi Ai. Isak modal mak balak-balak bigo, 500-600. Cuman iyo dapek meso duit 5-6 juta, bahkan 15-an juta duit. Nah, jadi nyak no weh ngeraso ago ngabaike nyualat niku juragan, niku sir nyo mak wat lamen gam buka online geno nyo? Ai, adokko jugo nyak, Dullah, nyak mainke HP jugo nyak mak pandai, wah. Wah, iyo, juragan. Serogo online-online ano, ago makai gelah ino, internet segalo macam, nyak mak ngerti dah wino. Iyo, gam dak oh, kena gam belajar pai gelah sia gu. Ai, adokko jugo online ke nyak, Dullah, niku gawoh. Nyak mak kuwawo ya rasan ni, nonton pusing nyak. Nyak ano harus mikir main online. Ada muka-muka ngingekke dak pesen gelah tin mana, Pi Ai, kiro-kiro ne, lamen yo pesen rasan ditekuni, kalau-kalau sekali ino mak meleset geno nyo. Wah, takkan guwai niku, nyak mak ago, mak dapek judu. Jadi Dullah, dan tano ijo gam mak dapek malu, mak wat. Basing usaha tekuni. Niku jo, ijo lah gam Lappung jo. Kadang-kadang ino malu. Ago meso duit nayah, cuma mak ago palai, geno nyo. Unyen rasan makko si bangik, mak geno. Sangon anjak ngerintis, anjak nol. Ibarat gam nanem anjak benih menjadi bibit, anjak bibit menjadi batang, batang tu berbuah. Jadi mik tahapan, geno munih gam sekolah nyo. Proses, ya. Mik proses unyen, geno nyo. Mak dapek malu, mak. Buat nya. Sabar, geno nyo. Nyak gana ago nekuni bisnis online ni. Usaha online wawai, usaha online wawai, terus terang wawai. Sebab nayah si di luar-luar ini, bahkan si di lem TV-TV ni sukses usaha online. Itu peluang wawai. Tekuni temen usaha online ini. Lah, nyo. Ya. Dang ino nyo. Ulah yo lagi appai, lagi lak cakak, sabar. Lanjut luwot. Ulah yo lagi usaha luwot nyo. Jadi terus, terus. Nak berjalan laju sukses laju 3 bulan. Makko, makko nyo. Jadi ino balik ijo jugo, ai, lamen juragan mak ago, juragan ago, nyak ago nekuni usaha online ino nyo caro nasib tu jugo ganggu jugo nyo, kalau-kalau dapek wat perubahan, geno nyo. Iyo, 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 iyo. Nutuk lah zaman lah bahasa. Iyo lah, kan, minimal kan dari tahun ke tahun mik peningkatan. Iyo. Samo juragan mak ago ado, iyo. Wah, nyak, mak pandai no, ai. Nyak mak ago takkan diri ku, Dullah. Nyak mak pandai. Yo, dak punyo ngajak ulah mak ago. Main online kan mak pandai nyak, wah. Main HP, tinuk HP ku HP jadul, ai. Iyo, mak kena mainke internet. Iyo, iyo. Jadi oke, kalau jadi ago ngangak-ngangak, nyak mak ago. Iyo, punyo. Iyo si sukses niku, si ago bangik niku, geno nyo. Ulah iyo ago nutuk, iyo mak ago, radu kak geno nyo. Iyo radu ijo, Pi Ai. Ikam cuma mak menai. Iyo, iyo, iyo. Menai kak radu nelpon tetangga ku no, iyo kebetulan balik anjak Kotabumi. Nyak ago belajar. Belajar, iyo, nah, iwen lagi balik anjak, iyo, lagi iwen itu temen, yo. Iyo, niko balik kena. Iyo, balik, ndak usah lagi. Buka repot-repot menginum. Aduh. Terima kasih, ada petunjuk, Nabi. Iyo, iyo, iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, apo dulu? Jelas dia aku mau bisnis online jamo bisnis. Nah, gelar munih bisnis tetangga. Nyak mak temen pandai namo no. Nah, pokok no, yo wat gah gelar ti make. Dak wai ino, lat luat gelar ti no munih. Dak pokok no naan, dak balik ijo naan nyak, ijo pandai lah niko. Nyak. Ai menang-menang jugo Dullah, lagi sekolah jugo niko, maka cakak sekolah. Wah, ijo kan bido jamo sekolahan. Iyo, no, ago main ke online, main ke HP seberak ino. Nah, niko pandai kedah. Yo lah, nyak mak pandai gaweh. Naan nyak ajo pandai. Anjak munih maro kambing, muluh tahun mak nganak. Pusing. Itu keliling aja. Apas mak penitan dah, hoi. Sama aja. Nasib jo. Woi, juragan. Gila rasan sanak no. Apo niku no? Lapan untuk nya, kami dong, Piai. Oh, niko Dullah. Iyo. Mati kak gayo mo tano. Iyo, kidah, niko sekajak ati no. Main online niko mak ago. Pah, gam maso, Piai. Pah, iyo lah, pah. Tapi jokok mo. Tapi nyak butuh temen ni, jo. Pah, tentu nya, gam, dao, gam bilang, Piai. Tapi nyak butuh temen ni, jo. Di jokok ka belai ka. Tok, tok. Di payo kidah lamun. Bah, mangga na. Dapat sebanyak. So, Piai ngucap terima kasih ya. Niko ngucap terima kasih ke dia. Mantap. Mati gayo mo lah motor ijo. Lah. Ijo motor mahal ijo lah. Ya, alhamdulillah lah, kan. Berkat saran Piai, yo, kan dapat. Wo lagi di nuo. Ijo nyo motor. Yo, beda-beda lah. Ijo kan warna suluh lah. Jadi warna kuning, ijo warna mati gayo. Biru. Ini gayo niko jo kidah lah. Nyo, kita apa lagi yang dah bilang, Piai? Oh, ya udah lah, Pak. La ilah, Dullah. Cepat maso duit lah ya. Nah, kidah. Niku sekajap waktu ni, niku mak ago. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, nyo kabar? Nah. Baik. Dullah. Ya, kidah. La ilaha illallah. Bukan main mo. Iya. Ni hanya. Yo, kok mau, Piai. Nak baik, ini kok. Astagfirullahaladzim. Oi, maka ada potan di. Kau tambah yang kok itu nama. Ya, tanda terima kasih ya, Piai. La ilaha illallah. Berkat saran, yo, berkat saran mo selikut. Yo, alhamdulillah. Ngeliatin bisnis online ko. Oh, lancar, ya, kan, ya. Alhamdulillah, tak lamun. Iya. Beli motor nggak ada tiga. Dak, ini motor wawai ini. Kak tiga motor. Iyo. Mati cepat. Ni ijo lah kan. Lamun aku mesti mujur, na pas keno jumpa ni, no. Ima mundai, mak takka. Ini tu turunlah. Mati ni suruh ko mak ago, tino lah, ya. Yo, yo, kaka cuy ni, yo, lewat rezeki mo mungkin, dah, kemudian hari ni, kan. Tapi lamun niku ago naan nyak nyawo ke jamo tetangga ko, nyawo. Iya. Liatin munih. Untuk liatin main-main online munih, nyo. Lamun niku ago. Ya, ado nak nyak mikir pai lah. Nyak mikir pai, yo. Cuma nyak modal. Yo cuma ko modal ni, nah. Yo, modal mak balak-balak bigo, macam kan. Buat 500, 500. 200 dapat modal. 200 dapat. Nah, lamun gegai ino, gegai dak, nyak ago munih, gegai ino. Nyak belajar pun dulu. Belajar, banyak inilah belajar. Belajar ke nyak, ya. Yo. Alhamdulillah temen. Lah, ni buka wayah ino. Sambil ngudut-ngudut pai kidah? Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, minta saja dak jawab, ai. Yo, aku ngucapke terima kasih, ya. Lain ulah bakat ketekunan. Lain ulah kau lah, nyo, yo, hanya saran gaweh. Masih rasa ni neman. Inilah, alhamdulillah kan, mujur kan usaha. Walaupun nyak mak dapat gegeh tetangga ko no, semua-muanyo dapat ngimbangei lah. Padahal lagi dak tigo minggu niku dak jual. Itu malah menuju ami ke jauh, anak muda. Kan masuk motor tigo. Judu, judu, usaha no judu. Mobil ko sampai lagi luah, mobil. Ago mobil pun, alhamdulillah rabbil alamin. Ya Allah, matei nyesel nyak kidah, Yai. Ya dah lah, nyak ngabaike ino munih, Yai. Jadi ikam jam apa munih, mak, Kiyai? Nyak jo kan tano kan, Yai, sibukan munih. Jadi debei nai kan, jam-jam kijo gang ikam kai duit ino nyo. Oh, jam-jam antara debei kijo, ya. Jam debei nai ikam kak ago jalan munih, ya. Harus subuh, ino gang nah, gini nyo. Oh, iya, iya. Ya dah lah lamun gegeh ino kidah. Dah lah, Kiyai, ikam wo jo ago balik. Nyak jo ago belajar munih. Iya. Ya, pokoknya nyak jo hanya dukung gaweh. Iya. Patut sino gaweh untuk sumbang saran. Terima kasih nayah jadi lah. Aku kak repot-repot juga. Ya, biasa gaweh lah. Ya dah lah, kidah. Ya, terima kasih, ya. Ya. Ya, ya, ya. Assalamualaikum. Doanya. Waalaikumsalam. Lagi pas minggu likut, motor tu mak ko. Ini kak cakak motor wawai, itulah. Iyolah, memang usaha no mujur, ya. Wis, matei ngisen, Pak, badan, oi, pusat ino. Oi, ngisen temen badan. Nyo lagi kusen, nyo lekah dawah. Cao, jang. Udah down keno lah. Ai, menang penjualan, nyak lagi ago dau, kalau tino munih. Gadaike sertifikat nyo, ago beli motor. Motor aku lagi dah, lagi gadai punya. Apa nyelup di kamu? Yo, dah pai, nyak kak mobor ko pai, Yai. Nyak lagi wat perlu. Nyak antu ko pai perjalanan mau pai. Ago, nyak lagi wat perlu. Jadi tunggu sian tiang aja. Ya. Ya adu kidah lamun gegeh ino. Apai ke wo Dullah no? Nyinggah nyak ngebo motor wawai. Ini mak ngebo motor lagei, nyelop jugo mawat, mak makai kawai wawai, hibas lapahan. Ago nacep. Wat sago tegadai, dak kedo motor barang tiga. La ilaha illallah. Ai, nyak kuruk pai lah. Ago mandei pai jo. Jangan panas semua tidak. Ai, buklam ijo. Kak angus. Tejo jo mak keti idak kadak jo. Tuan dapat ngawai kijo. Kali 500. Yo, tembak, tembak. Kali 500, Kakek Zeus. Ulah nyo niku no? Dullah. Tembak, Kakek Zeus. Ulah nyo niku no? Tembak. Dullah. Kali 500. Kak lawang niku no. Wah, ini dia Kakek Zeus. Nah, kak lawang ni. Sen tembak. Oh. Dah tetu lah si Kakek Zeus, Kakek Zeus. Kakek Zeus, tembak. Kali 500. Tetu aja. Ini dia Kakek Zeus. Bantu. Wah, wah, kak lawang aja. Maxwin, maxwin. Ino kemasukan. Bantu, Kakek Zeus. Wah, wah, kali 500. Wah, ya. Sadar niku no, kak lawang niku no. Ino masukan. Lagi main online ni, nah. Ana, wah, ngapo niku no? Niku jo, niku de, Dullah. La ilaha illallah, matei wawai ragah. Tetu niku ijo kak laju lawang. Tembak, Kakek Zeus. La ilaha illallah, matei wawai ragah jadi lawang. Tembak, Kakek Zeus. Aduh, kak dirapo kaban sanak. Dullah. Aduh. Kak dirapo kaban sanak. Kang pai aja. Laporannya te Dullah ni kak lawangan gini. Laju lawang temen aja. Lah, asal mena ai. Oi, apa? Oi, Dullah. Iyo. Ai, ngawai si jabulung lah, temen si. Ya. Dullah dirapo kaban sanak. Upo ni lawang, kena gak mau na. Dullah kijo? Dullah. Dullah sai kak kayo tano, Zeus, kah? Dullah online, Dullah online. Iyo, Dullah online. Ino kak dirapo kaban sanak jino, iyo kak lawang, iyo. Si cawo kena maxwin, jenggot gela, ragah tuho-tuho ino. Wah, nyak mak ago nutuk ino, nutuk nyak, nyak lawang munih, kah. Lain, mejeng belah nyo permasalahan. Dullah lah nyo, Dullah? Dullah kak iduh, kak makai keras putih badan, dirapo kaban sanak, iyo. Kakek Gayus, Kakek Gayus gelar anu si cawo kena ino. Yo. Kak lawang. Iyo, kena kak mau na. Ulah nyo kak lawang? Main nyo, itu online, yo? Yo, si ko dia kena Gayus-Gayus, Kakak Gayus, Kakak Gayus, ini Kakek Gayus. Astagfirullahalazim. Maxwin, maxwin, sino gelar no. Yo pandai, kena kak mau na niku, sino wai yo main online, online. Main slot. Ati ni yo aja main slot ino. Iyo, kak iyo, doko slot-slot ino. Kak lawang. Lawang kak dirapo kaban sanak dak nai. Nah, kena kak mau na. Kami walau tidak jebang, nah. Yo ada.